Betila. Dila ndimba de gafanana ne ntema gafanana ye nyanga. Be, be. Be, betila. Be, be. Be, betila. Makwaya. Vyokele. Ndimba de gatomina ntema fanana ye nya. Ye nya. Fanana ye nyanga. Be, be. Betila. Be, be. Betila. Be, be. Betila. Dila ndimba de gafanana ne ntema gafanana ye nyanga. Be, be. Be, betila. Be. Sélection. Victoire. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, nkangu wawonsono wa Kongo dia Ntotela, mono wa mwan'eno, mono wa nlek'eno, mono wa nkundi eno, Maria Masamba, ngivwiluki diaka mu lumbu kia unu, mwamu kimvuka kieto, Vana Nsanda, i vava vatwina, va tumokenena e moko kieto kia ndinga Kikongo. Ingeta, ingeta, ingeta. Kiambote kieno, kwa yeno awonsono, luta kutulanda mwamu ntangwa yayi, ye ndonga yawonsono isinga kwiza kutulanda ku nima, iluvene, kiambote kieno, kiambote kieno, kiambote kieno. Ntete twayantika, una ntoma zolanga vovela vo tuvutula ntete e funda dia matondo kwa Mfumu Nzambi Mpungu Tulendo, utuvene o mavimpi, mpasi vo twamonana diaka mu lumbu kia unu kadi Lumingu lwa mvimba tulutisanga vovo kati-kati tuka kia lumingu kia luta, ye unu kiaki lumingu lwa mvimba, dodokolo, lumingu lwa mvimba, tulutidi vana kati, mpasi vo twamonana diaka. I dina vo, ndonga ya wantu ifwidi mu lumingu lwawonsono lo tulutisi, ndonga ya wantu mpe ilele muna mfulu za lupitalu, kansi o yeto tuna yo moyo, tuna mpe ye mavimpi manunga, i dina vo tuvutwidi e funda dia matondo kwa Mfumu Nzambi okutuvangilanga mawonsono. I dina vo, matondo kwa yeno wonsono, lukutuvananga e ntangwa eno ya kutulanda mwamu moko kieto kia ndinga ya Kikongo. Ingeta, i wowo kikilu difwanukini, mu toma vwatumuna e ndinga eto ya Kikongo. Unu kia lumingu, mwamu ntangwa yayi twatoma vambula wola imosi, mpasi vo twavovananga yo mono yo yeno muna ndinga ya Kikongo, mpasi vo twavwatumuna kaka e ndinga eto. Mwamu kimvuka kieto mu YouTube i twenena muna nkumbu a Kikongo Talk Show, mu Facebook i twenena ye nkumbu Malongi ma Kikongo, i mwamu mwamu tuta vyokela mu lokola kiaki ngina mokena yo yeno. I dina vo, luiza kutulanda muna page neto ya Facebook, Malongi ma Kikongo, lwenda sonama mpe muna kimvuka kia YouTube, Kongo Talk Show. Tuna mwamuna, mpasi vo e kisalu kieto kienda kaka o kuntwala. Mvutwidi kikilu e funda dia matondo kwa yeno wonsono luta kutulanda, ye ndonga wonsono ikwiza kutulanda o kunima. Matondo, matondo, matondo diaka. I dina vo, unu, kina mono mosi ko, ngina mpe diaka yo nzenza ame wizi kutukingula unu, kankati ka nzenza ya nzenza ko kadi walutila vo kala, kansi ndonga ya wantu mpe ita kutulanda, kina twamokena yani, nanga kabakala ko, yani mosi se kadisunzula, kavova nkumbu ani, ku kekalanga, mpasi vo twayantika e moko kieto. I dina vo, lubaka e kunda yeno, lubaka lutoma vonga, mpasi vo twamokena mwamu ndinga eto ya Kikongo. Una ntoma vovanga vo, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, e Kikongo ndinga ame, diau dina kikilu, kadilanga vo nta vova Kikongo o mabundi mafwete seva kaka, o meno mafwete kala kaka ku mbazi, e kiese kadi kiakina kia zaya vova e ndinga nsi ame, e ndinga nkaka zeto. I dina vo ngizidi diaka mu lumbu kia unu mpasi vo twamokena kaka mwamu ndinga eto ya Kikongo. Kansi ntete twayantika e moko kieto, mvene mvovo kwa ngwa nkazi, kwa mbuta, kwa mwana eno, kwa ntekolo eno, kadisunzula, mpasi vo twayantika e moko kieto. Kiambote kiaku, papa. Kiambote, Nengwa Masamba. Nkumbu ame Nlongi Lutonadio Mpanzu Mpamba ni Niemba. Pila mosi nge vovele vo mono mwana kwa wantu ankaka, e nleke mpe kwa wantu ankaka, vo mbuta mpe kwa wantu ankaka. I wau vo ngizidi diaka tumokena mu mambu matadidi vo masono, masono ma mandombe, mambu mandombe. Ingeta, i wau vo lutomene wa yani obokelelo muna nkumbu a Lutonadio, kwa ndonga ankaka una mvovelenge vo mwana kena, kwa wantu ankaka nleke kena, kwa wantu ankaka mbuta kena, kwa wantu ankaka mpe se kena. I dina vo papa Lutonadio, ovo mbuta Lutonadio, tunena yani ovava, tumokena yani mambu matadidi masono mandombe. I ntu a diambu tuvwandi dio vava, twavovela dio kala, e diambu diodio vo, e ngudi a diambu diodio twavovela dio kala masono mandombe. I dina vo unu tuvutukidi diaka mpasi vo twalandilila kaka o mana twayantika kala, mpasi vo bantu batoma bakisa, bana kabatoma bakisa ko, unu batoma bakisa, bana mpe kabawa e moko kina kiantete ko. O unu wau beza zaya vo yeto andombe mpe masono meto tukalanga mau, o yeto andombe mpe tufwete bulanga e tulu vo yeto mpe tunina ye masono meto. I dina vo tuyantikidi wau e moko kieto tuna eto vava, kibokelelo muna nkumbu masono mandombe. I dina vo mpasi vo o wantu bana kabakala ko, kina twamokena e mambu mambu, nanga ke betoma bakisa ko vo tuvovele vo tuyantikila kaka vana twasukila, wantu bana kabakala ko ke babakisa ko. Wantu ankaka mpe bakala kwau kansi kabatoma simba kwau mambu twavovela ko. I dina vo teka kutusasila ntete, ovo sasila e nkangu awonsono una kawakala ko mu lumbu twavovela masono mandombe, keti masono mandombe, nki disongele, nki kiakina, mpasi vo babakisa bosi kweto tukwenda na moko kieto kia unu lumbu. E mvovo kwa nge mina, mbuta Lutonadio. Yenge diaka mu kumpana e mpova. Nzolele vova vo masono, wantu ankaka ta banza vimaka vo masono kaka salu kiandi soneka e ndinga. Kansi masono mau mezidi mambu mayingi, i wau e unu, bosi bangula e masweka ma muna masono. I wau vo bosi watika e bangula masweka ma muna masono ma mindele, mpasi vo yenu lubakisa mpe e luzaya mu diambu duki yeto awonsono tufweti zaya e soneka e mo masono, tufweti zaya e vova zindinga zeto. Ingeta, ingeta, i wau wo kikilu, i diau dina vo tufwete zaya o vova, tufwete zaya mpe o soneka, tufwete zaya mpe mambu ma ndinga zeto. I wau wo kikilu, i mau mama tuvovela unu, unu tuvovela vo masono ma yeto andombe. Masono ma ndombe, ma yeto andombe, yeto andombe mpe twinina ye masono meto. Ndonga ya wantu ka bazaya wo ko vo yeto andombe mpe twinina masono meto, ovo ndonga ya wantu mpe ka bazeye wo ko. I dina vo e moko kiaki lukayana kio kikilu mpasi vo nkangu awonsono wa Kongo dia Ntotela bazaya nkia mambu tuta vovela, nkia moko tuta mokena ovava mu lokole kiaki. I dina vo mbuta Lutonadio utuzayisa wau unu, nkia mambu kikilu utunatini, momo matadidi kaka muna masono meto ma yeto andombe. Ingeta yaya muna mpova. E unu mambu mayingi ndete, i wau vo mvovele ngizidi bangula masweka, masweka ma mu kati kia masono. Mu masono ma mindele yepo mu masono meto ma nkanda ndombe, i wau tubokidi vo masono ma ndombe. Kansi ndombele dodokolo kwa beno, bosikala vova Kiputulukezo ye Kikongo. Tuna mpe ye atu ankaka eta kutulanda mu ya ntangu, e bau ka babakisa mvimba kiambote ko Kikongo, vo ka bazeye vova e Kikongo ko. I wau vo mambu mankaka, mambu mayingi mu Kiputulukezo ivova, bosikala kwenda Kiputulukezo ye mu Kikongo. Ke diambu ko, ke diambu ko, muna toma sasila kaka o mambu matadidi kinkulu kieto. O ndonga yayina ka izeye toma vova e Kikongo ko, nanga tulendi kubavana mpe e bimpwasikila biabakisa nkia mambu beta vovela. Kansi i una kaka ntoma vovelanga vo, tufwete vanganga e ngolo muna longoka, muna zaya e ndinga ya nsi eto, mpasi vo mfunu kwani kikilu ina, e lumbu kiankaka ilenda kutusadisa. Dina vo, unu tuna kaka vava nsanda, vava kimvuka kieto va nsanda, i vava tuvwandidi, muna mokena e mambu matadidi e masono ma ndombe. Masono mo ma ndombe muna mbokeneno ina yavioka, twamona vo masono meto mena vo, ka menanga masono una tusonekenanga masono ma mindele. Yeto twinina ye mpila yeto ankaka tusonekenanga o masono meto. Muna moko kina kialuta, watumonesa vo, e nzo kaka, o itunganga e nzo, muna giaka ya nzo, i mwamuna mwabakilwanga o masono ma yeto andombe. Muna giaka kia nzo, nzo ita tungwa, obundekese ndambu eyi, ndambu eyi, ale, e ndilu yayina ivangidi vana kati, vo diambu mpe kwani dina vo diasonama, kansi kina vo ka twazaya wo ko, tuta mona kutu kaka vo giaka kaka kina o, kansi kwa ndonga ina izeye kala, kwa bana babakisa kala, ovo botomene vo tala, nanga diambu dilenda vo pai. Wau una twavovela, wau unu, tuna kwenda kaka, tuna kubama kaka, na tutadisa kaka o mambu meto ma ndombe. Wau, o unu, utubangumunina ntete o mambu kaka mamana matadidi vo, ma yeto andombe. Utusasila, ovo ututoma kutukiesesela o mambu mamana matadidi ma masono ma yeto andombe. Kadi, kani kutu mono mpe ngita vovela ovava, ye ndonga mpe, ka twazayanga wo ko vo masono ma yeto andombe mpe kala mekala. Wau weyi olenda kutuvovesa, kwa ndonga nkaka mpe, até mo au ka bazeye wo ko, vo muntu bazayisi wo mpe, mpaka mpe befila vo yeto andombe ke tunina ye masono ko. Nkia mvovo olenda kubavovesa, mbuta Lutonadio? Ingeta yaya, bon, e mambu ma mpaka, ezo, ntangu zawonso nina vova vo, e ndombe salu kiandi mpaka. Wau, bon, yandi wabaka e salu wasisa ku nima, watula e mpaka ku ntwala. Kansi yetu twizidi tumanisa ezo mpaka e ndombe kakalanga zau, vo ndombe kazingilanga zau konso lumbu ye lumbu. Mpila mosi beno, nengwa, luvovele vo masono meto ma ndombe mavaika muna yaka, wau mavaika kuna yaka, nlongi eto Wabeladio Mpayi wabaka e ntalu zeto, zole, e ntalu nkaka e tanu. Ezo ntalu zozo, muna Kiputulukezo vo muna ndinga za mindele, wabokela vo cinco e dois. E yo cinco e dois, nkwa tukilu ya masono ma ndombe. Kansi yo cinco e dois, o kavanga, o kayenda mvimba sosa diaka, landa ye landidila diaka mambu mankaka, yandi wamona vo, e ndio cinco e dois, kafwete kutumbokela ko zole ye tanu, kansi tufwete kumvana e nkumbu zinkaka zatadidi vo nkumbu zetu. I wau vo yetu, ntangu zinkaka, atu ankaka zeye e wo nkunga bankulu betu bayimbilanga mu yana ntangu vo, ngiele, ngiele ku nzila Kongo, ngiele, ngiele ku nzila Kongo, ku nzila Kongo mbakidi mbata diame, mbata diame. I wau, wau, kani lutomele wa muna kati ki nkunga, atu ngoma anasika. Wasikanga e ngoma, vo e ritmo ya ngoma ikwendanga pakatungu, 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 i wau vo yandi ubaka yo ritmo ya ngoma, uvana e cinco, vo tanu, pakundungu, Ye 2 wankamba nkumbu ye pelekete. Ezo nkumbu zatuka muna nkunga wa Ngiele Ngiele ku Nzila Kongo, mu diambu vo ezi mpangi zeto akele bulanga e sika ngoma, eyo ngoma ikita kwenda vo pakatungu, pakatungu. I wau vo yetu bokilanga zo 5, e 5 e 2, kansi e 2, e 5, kansi e 5, muna masono ma Mandombe tukumbokilanga pakundungu. Ye e 2, muna masono ma Mandombe tukumbokilanga pelekete. Ingeta, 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 nanga, wau. Yani 2 kwani kaka ye 5 zina ye nkumbu, e 5 obokelele pakundungu, o 2 obokelele pelekete. Inanga yani 5 kwani kaka ye 2 bena ye nkumbu zo za nswaswani vo, e masono mawonso, ovo na tutangilanga 1, 2, 3, até kuna kwa kwele mambu. Konso mpila tubokelelanga vo 1, una ye nkumbu ani ankaka, 2 mpe una ye nkumbu ani ankaka, ovo 2 kwani kaka ye 5 baswaswani. I wau, kansi evo pakundungu ye pelekete yetu kwabokilanga vo wana mapasa. Mu diambu di kani bakidi e 2 ye 5, bakidi kitalatala vana katikati, sidi vana katikati, bosi umona vo e 5 unina ku koko lumonso, bosi kavaika e 2 ku koko kwa yakala. Kani bakidi kitalatala ku ya ndambu, tiudidi ku ndambu ye 2, vo pelekete, e ndio pelekete, bosi kakituka e pakundungu vo e 5. I wau tuna vo awa wole, ana mapasa. Kansi mambu mankaka ka ivova mo ko sa vo tufweti sweka e mbumba. Mu diambu di ki, ka tuzeye atu ankaka kwa kutulanda. I wau vo, ki diambu nzolele vova, vo twayenda kuna sikola za mindele, twalongoka kaka alfabeto, vo batu, bau batukamba, o alfabeto zau inanga i 26 letras. Baezidi ye A, B, C, D, yate wakuma kuna Z, kansi ka batukamba ko e A, kisongele, ki diambu disongele A, e ki mpila katuka. Kansi yetu, nze Tata Nzambi vo, ntangu zawonso navova vo, e bakulu betu batuvene ngangu, batusongele, e masweka bau basweka mu kati ka masono. I wau vo, muna kati ka Mandombe, tuzeye e ki mpila mundele abakila vo e zita, evo sílaba A mu kwa alfabeto, B, C. Yetu patuninanga i mo mambu, i wau mvovele vo mambu mankaka ka ivova mo ko, kansi vo ka tuzeye ko ki atu akutulanda. Mambu mankaka, mbumba, tufweti sweka e mbumba zetu. Kansi lumbu kinkaka muna telefone, muna kimbemba, bosi tukala kutubokila, ye vova mambu mankaka, mo mena ye mamfunu kati kia mfunu mvimba, kwa watu ankaka, kwa zimpangi zetu bandombe bazaya ezo mbumba. Ke diambu ko, tutondele kikilu, tutondele muna mvutu zaku. Tunina kaka vava moko kieto, ma matadidi vo masono Mandombe. Masono Mandombe. Ndonga kaka ita wa vo masono Mandombe. Kansi kena na kutu ye, keta lota kutu ko yani masono Mandombe momo keti nki. Wa kwani kaka keta wa masono, masono, kansi kuna ntu ani kazeye ko masono we makadilanga, we masonamenanga, we mayantikilanga, i dina vo utusongesa ntete masono, vo songesa kwa ndonga onso nina, o baba na kabakala ko, ina twamokena, e nkumbu a ntete, ma matadidi masono ma yeto a ndombe, vo lenda kutusongela muna soneka wau, masono meto, ma yeto a ndombe, ena masonamenanga, diambu nsonekene, divovele e dio vo diadi. Mvovo kwa ngeye, ovo moko muna masono kwa ngeye. Ke diambu ko yaya, matondo diaka mu ntangu wau, telema telema ye soneka, po ye sansu diaka kwa watu e mo mambu ngita soneka, mo mambu tuta vova, e muna Mandombe ya mpila tuna soneka mo. Lumvana ntete 1 minuto, e tomesa mambu mankaka. Outros irmãos que querem ou que estão a acompanhar a escritura, a nossa conversa de hoje, isso vai precisamente para a escritura Mandombe. E aqui o tema é Mandombe, Masono Mandombe, que é escritura Mandombe. Então, vou escrever em Mandombe e depois irei de traduzir em português. Bom, entendo, o quadro é muito pequeno, então outra parte irei de colocar aqui. Ya. Aqui é a escritura Mandombe. Isto quer dizer, em português, bom, noutras escrituras, que é Masono. E outros irão de perguntar o porquê que eu coloquei este elemento aqui, este ponto. Este ponto em Mandombe serve para separar as frases. Porque quando em Mandombe não usar esse ponto, é dificilmente a pessoa saber o que você escreveu. Bom, até pode saber o que você escreveu, mas não vai definir se é uma frase ou simplesmente uma palavra. Então, isto serve para definir ou separar palavras e frases. E este ponto aqui, segundo a lógica de Mandombe, nós chamamos de kanganzila. Bom, na língua portuguesa aqui é ponto. E aqui temos aqui Mandombe, que significa Mandombe. Então, aqui temos a escritura Mandombe, aqui a escritura europeia. Temos aqui a escritura de nós os negros, que é Mandombe, aqui a escritura europeia. Então, este ponto, conforme eu disse há pouco tempo, serve para separar os termos ou a frase. Não sei se consegue acompanhar aí, apesar que a luz não está muito boa. Sim, sim. É mais ou menos assim. Então, aqui temos Masono Mandombe, que é Mandombe, escritura Mandombe. Mas para chegarmos aqui, epá, temos muitas etapas, passamos muitas etapas. Então, nessa etapa que eu estou aqui, se a pessoa já está escrevendo esse tipo de coisa, significa que essa pessoa conhece, estudou, sabe escrever e sabe ler. Para alguém que vai aprendendo é difícil, porque passei muitas etapas para chegarmos até nesse ponto onde nós chegamos. Mas, para já, a escritura Mandombe, não vou dizer que é fácil aprender, é difícil, mas tudo, quando a pessoa tem aquele amor e a força de vontade, tudo é fácil. Aquilo que é nosso, é nosso, devemos sim aprender. Então, esse aqui que eu quis apresentar como primeira parte da nossa emissão ainda. Depois vamos continuar de representar mais outras coisas. Isso vai dependendo da base da nossa conversa. Tutondele, tutondele, tutondele kikilu muna maonsono otomene kutusasila koko. Mandombe, masono, muna nzila sonekena kikilu, a yeto Akongo. Tutondele kikilu, nanga ndonga onsono itomene landa, ibakisi vo, yeto Andombe mpe, tunina ye masono me. I diau dina vo, yeto Akongo, ke tufidingi diaka mpaka ko. Tuzayanga vo, tunina ye masono meto, ma yeto Andombe, tulendi mo sonekena muna mbi eto kaka, o wantu mpe, ovo o mindele mpe ke bebakisa ko, ndiona kazaidi mo ko ke bebakisa ko vo o mama masono, kansi tunina ye masono meto. Tuna landa landidila kaka kuna nima, a ntangu eto tuita landa kaka, tuina vava nsanda, vau vava tuina tuta mokenena, mu lumbu kia unu kia lumingu, twatoma vavula e lumbu kimosi, ovo wola imosi, mpasi vo twamokenanga mu ndinga eto ya Kikongo. Tuina kaka vava, tuta landa landidila kaka, twazaya diaka kwayingi mu mambu matadidi masono Mandombe, masono ma yeto Andombe, masono ma nkaka zeto. I dina vo, kwa yeno onsono luta kutulanda, bana bena ye tima dia longoka o masono meto, luzaya weyi mesonekenwanga, weyi mfwete vanga mpasi vo yalongoka, ke lumoni nsoni ko, luvava mbuta Lutonadio, yani ovananga malongi momo ma masono Mandombe. I dina vo, kwa yeno onsono Akongo, Kongo dia Ntotela. Kita vovela kaka ko vo Kongo dia Angola, Kongo dia RDC, ovo yeto awonso kaka bana babokelele vo Kongo dia Ntotela, unina ye nsatu a longoka e Kikongo, e soneka e Kikongo kieto muna masono meto ma yeto Andombe. Ke lumoni nsoni ko, luvava mbuta Lutonadio. Tutondele kikilu, tutondele. Mbuta Lutonadio, mpasi wantu bazaya, wantu ankaka balenda kudiyuvula, ngeye weyi walongokela o masono momo ma yeto Andombe, weyi walongokela mo, mu nkia mvu wayantika mo longoka, mpasi vo o unu mpe ngeye watulonga. Ovo kwa ndenge. Alô? Alô, yaya. Vova kwaku. Matondo diaka, e mono ngina muntu mosi mvimba izolanga mambu matadidi vo mambu ma yeto ma ndombe. Kinkulu kieto, ki mpila bakulu beto bazingila, mu diambu di ke yeto, atu a unu, yeto bandombe ke tuzeye mambu ko. I wau vo, kinkaka yavwanda muna nzo, e ku nzo ame, yabaka e computador, i yantikidi tanga. Alô? Kiambote kieno. Kiambote, kiambote, kiambote kiaku, akwe uta kutubokelela? Ku mbanza Londres. Ingeta, nkumbu aku nani? Ye kiuvu kiaku? Kiese mayangi mayingi ngina mau, mu mona e ndumba ye matoko ma mvula yeno, e vova Kikongo. Kadi vo, e mono mfumu Kuilufuta, mono ku Kuilufuta yatuka. Wau, kiese kiame, kina vo, mu mona matoko ye ndumba ma mvula yeno, e vova Kikongo, e longa Kikongo kuna nkangu wawonso, kiese kiayingi. E lusambu lwame kuna Mfumu Nzambi, kaluyikila mvu miayingi, kadi vo e salu tavanga yeno, e salu kia mbote. Kadi wau, e yeto Kikongo mu zika kio tuna, e Kikongo mu vonda kio tuna, mu kwenda vovi kaka ndinga za nkaka. O yeto twamona vo ndinga za nkaka za mbote zina, e Kikongo ka ndinga ko. Kansi e mono, e fulu yawonso ikwendanga ivovanga vo mono ku Kuilufuta yatuka. Kikongo yawutukila, Kikongo yakodila. E gana game kwa ku Londres kwawutukila, kansi Kikongo vova kwandi avovanga kio. Ikwazayisanga vo mono, dodokolo dieno ka Dingala ko. E Dingala kivovele ko vo Dingala ndinga mbi, kivovele ko una. Kansi mono izolanga Kikongo. O gana gama mokinanga ye gatu kuna Luanda, kuna Uíge, kuna Makela, kuna Kwilu. Akungivulanga nge tata ugana, e Kikongo we yazayidi kio? Mono yakwalonganga kio. O wau mbwene yeno vo mu longa luna Kikongo, Nzambi kalusakumuna. Ingeta, tutondele kikilu, tutondele muna mvovo miaku, papa. Nzambi mpe kasakumuna ngeye muna kutubokela. Tutondele kikilu. Ingeta, ingeta. Tatoma sala kiambote. Ingeta, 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 tutondele. Ok. É isso que tivemos a dizer. Bom, como eu disse no princípio, estarei a falar um pouco português, o que como para facilitar também outras pessoas que não falam português. Do que jeito que eu aprendi a escritura Mandombe? Foi um certo dia, estive em casa, eu sou uma pessoa que gosta de navegar. Principalmente quando estou navegando, gosto mais de saber sobre como é que nossos antepassados viveram e quais são os erros que eles cometeram, que nós hoje em dia não podemos cometer. É daí que eu disse, então, deixa tentar estudar o surgimento de outras escrituras. Assim, fui estudando um pouco a escritura europeia, fui estudando um pouco, investigando a escritura, os asiáticos e os árabes. E depois sentei e disse, oh, mas se todo mundo, se todas as pessoas têm essa escritura, e como é que nós não temos? Daí fiquei muito triste naquela noite. Então, é daí que eu disse, não, os mais velhos me falavam, não, quando Deus criou o mundo, perguntou no homem negro, perguntou no branco, o que é que tu queres que eu possa te dar? O branco disse, não, quero que você me dê todas as coisas. Bom, quero dominar o mundo. O chinês disse, não, me dá metade. E o asiático disse, me dá metade. Então, perguntaram no negro, o negro disse, não, só vim acompanhar. É naquele dia que eu disse, não, então, nós os negros mesmo só viemos acompanhar o homem branco, ou os europeus, ou os brancos em geral. Fiquei muito triste, mas como Deus não dorme, fiquei sempre a navegar, e daí, a partir da internet, onde encontrei a escritura Mandombe. E foi um processo muito longo, para não, vou ser um pouco curto, yeah. E depois daí, procurei outras pessoas que sabem que, para ter mais informações, e a partir de 2015, onde comecei a aprender a escritura Mandombe. De 2015, fomos 6 meses, depois paramos, fomos continuar em 2016. No final de 2016, onde eu terminei a escritura Mandombe, e lá tive o diploma como professor dentro dessa escritura. Ingeta, i wau wowo kikilu, wau wowo muna masono momo ma yeto a ndombe, kadi maswaswana mena ye masono ma mindele. Masono ma mindele mpila nkaka mesonamenanga, o masono ma yeto mpe a ndombe, mpila nkaka kikilu masonamenanga. Wau kizeko kina wayantika o longoka o masono momo, nga mpasi makala muna longoka mo, ovo ka makala mpasi ko muna ngeye? Mu ntangu zawonsono ivovanga vo e diambu vo kazeye ko, e nge zolele longoka e dio diambu mpasi kaka dina kala. E masono ma ndombe mpasi meninanga, kansi evo nge mosi zolele longoka vo zaya e dio diambu, mambu mawonsono ka makalanga mpasi ko. Busi makalanga mambu ka mpila yoyi kaka, i wau vo mono, mambu mankaka yamona mo mpasi, kansi mo matadidi vo masono ma ndombe ke mona mvi ma mpasi ko, mpasi vo e diambu mono mosi dio diambu zole na zola dio. I wau muna longoka diambu diawonsono, kiakala vo kia masono, kiakala vo kia salu, mawonsono mambu matadidi kaka muntu lenda muvanga, muna mu longoka, tete kala kaka ye nzola. Vo kunina ye nzola ko, kani kutu batumini, kani kutu bakangidi muna nzo yayina walongoka, kulongoka ko, diambu dia nki kunina ye nzola ya salu kiakina ko, kunina ye nzola ya longoka ko. Kansi vo winina ye nzola, bosi kwaku olongoka, kani kutu vo diambu diadina mpasi dina, kansi kina vo nzola aku vana lekwa kiakina yina walongoka kio, lenda kwaku olenda. I dina vo i wau wowo kikilu tudiatila kaka muna malembe malembe, tuta kwendela kaka muna mokena eto mwamu ndinga eto ya Kikongo. I dina vo ndumba ye matoko, ke lumoni nsoni ko za vova e ndinga eto ya Kikongo, za longoka e ndinga eto ya Kikongo, za longoka mpe o masono meto, masono ma ndombe. Wau wowo kikilu masono ma ndombe, i mau mama tuvwandidi o e wole yayi ovava, i mau mama tuta mokenena. Dina vo, ke lufidisanga mpaka ko, ke luvova ko vo mambu ma kizowa beta vova, ke ma kizowa ko, mambu kikilu ma kimuntu, mambu kikilu ma wantu a ngangu, i mau mama tuta vovela ovava, matadidi nsinsi eto, wa yeto wantu a ndombe. Dina vo, twinina kaka vava kintwadi yo mbuta Lutonadio, mpasi vo yeno toma bakisanga o mambu momo ma masono ma ndombe, mpasi vo katoma kutusasila, mpasi vo katoma kutusongesa o mamankaka, weyi mesonamenanga muna ndinga ya Kikongo. Vo kadi muna ole yayina tumwenenge kala utusonekene kala, utusonekene masono, utusonekene mpe mandombe muna masono ma yeto. Wau. Kiambote, kiambote kiaku ngwankazi Jean Masola. Jean Masola, kiambote kiaku. Yani ovovele, yani ozolele longoka mu soneka masono ma yeto a ndombe. Nyaso, kiambote kiaku, kiambote, kiambote, kiambote. Kuna mbanza Londres kevwandanga. Kiambote kieno kwa yeno awonsono luta kutulanda mwamu lokole kiaki. Dina vo, vovelenge okala vo, o muntu awonsono una ye nsatu vo yalongoka o masono ma yeto a ndombe, masono ma ndombe, kasosa ovo kamokena ye mbuta Lutonadio, yani otomene zaya o mambu ma masono momo, mpasi vo lwamokena, lwazaya weyi lufwete vangila mpasi walongoka o masono meto ma ndombe. Tutondele kikilu. I dina vo nkele vova, utusongesenge kala vo una usonekenanga masono ye mandombe muna masono ma yeto a ndombe. Wau vo olenda kutusongesa diaka o mamankaka weyi masonamenanga muna masono ma yeto a ndombe. Nkia mambu diaka mankaka mana olenda kutusonekena, mpasi vo twazaya vo e diambu edio vo ndeti nsonekene vo mama muna masono ma ndombe? Vo olenda kutusongesa, muna ngangu zaku, muna malongi maku, walongoka e mambu, e masono ma ndombe, utusongesa diaka o mamankaka una mesonamenanga muna masono ma yeto a ndombe. Ingeta yaya, wau vo tadidi tangu, tangu mvimba, nswalu nswalu dita kwenda, wau vo tufwete tatamana pe tangu. Bosi soneka kwame e mpova ya mama muna masono ma ndombe. Kansi diambu nzolele vova, nzolele bangula e masweka muna masono ma mindele. Mpasi vo lutoma bakisa, mu diambu dia nki yeto a nkanda ndombe tufwete zaya e ndinga zeto, tufwete longoka pe e masono ma ndombe. Bosi soneka kwame e mpova ya mama. Bon, bosi wantika ye soneka ye mama, après, bosi kwenda e bangula mambu masweka muna masono ma mindele. Okay. E wau yetu tuninanga e ndinga eto, mu Kikongo vo tuzolele bokela e mama, tubokele pe, vo tuzolele vova e mama, vova pa tuta vova. Kansi vo tuzolele e soneka e mama muna Kikongo, e muna mandombe, ya pila tusonekanga e mama. Mama. Muna masono ma mindele, ivaikisi vo divovele dia diambu. Mandombe mama, masono ma mindele, mu ya pila. I wau vo pila mosi, nzolele diaka e bangula masweka muna e masono ma mindele. I wau vo lufwete tatamena mvimba, e zilongoka e masono meto ma ndombe. Mu diambu diki, o tuyenda muna sikola za mindele, bau bawatika vo, o alfabeto tem 26 letras, tuninanga ye sílaba, i tuna pa ye vogais. Bau bavova vo, e sílaba, tuninanga ye B, D, K, até no fim. Tuna pa ye vogais, A, E, I, O, U. Kansi yetu katuzeye ko, e vogal ya A, significa o quê? Ou suponhamos exemplo, sílaba D, o que que significa? Bau basweka e mo masweka. I wau vo unu mono ngizidi, e bangula diambu dimosi. Wau twayenda longoka e mambu matadidi vo mama mindele, bau bavova vo, e D, mu ngyatikilu ya pila tuzaya e longoka, vo sonoka, e D diau. Muna Kikongo tubokilanga muna Mandombe vo zita, e muna Putulukezo sílaba. E yo sílaba ye watika ya pila, depois transformaram-se desse jeito. Awabokele vo e ndioyo ye yandi muntu mosi kansi sobele kaka. Wau wati kumbokilanga muna Kiputulukezo vo D. Mbwagi yetu katuzeye ko e ndio D, e kwe katukidi, e nkumbu i nani, muna kati kia masono, e este D significa coisa, mas hoje aqui não vou falar, como disse, tuzaya sweka e mbumba. Wau bayenda mu kati kia masono mau, bau basonika vo D, conforme eu disse no princípio, o alfabeto. Depois vieram juntar a sílaba e as vogais, suponhamos, temos aqui a sílaba D, tubakidi diaka e vogal O, bau bavovele vo, e ndio muntu, e ndio vo ya mpova, tufwete kumbokela do, yau kwetu longoka muna sikola vo da, de, di, do, du. E atu ankaka, kaka mindele. Ebio bisimbi biau, bia zinkulu zau, avo atu ankaka, atu ana azaya yimbila, bau bavova, o, wau tuninanga ye masono meto, mono nzolele yimbila. Ki diambu ifwete vanga, savo e pila ye yimbila, ye kala pa ye swaswana kwa atu ankaka. I wau vo, wau bayenda vo notas musicais. Mu kati kia notas musicais, tutwamona vo, o D que aprendemos alfabeto, D, juntando o tal D com outra vogal, tornou dó, e musicalmente vieram chamar este elemento também dó. Kani lutayi diaka mbote, bosi lumona mu kati kia masono, bau batusongela vo dois pontos. Tuna pa ye ponto imwe kaka, bau babokela vo ponto final. Atu ayenda, azaya e mbumba za yimbila, abaka, pegar nas notas musicais, chamava isso aqui de dó. Quando foram colocar esse ponto aqui, dois pontos aqui, mais outro dó, de, e suponhamos assim, mais ou menos assim, nas notas musicais, não vamos dizer D ponto D, eles se dão na dó, dó. Mas eles conseguiram fazer isso aqui através do quê? Da escritura em que eles tiveram, ou que eles terão. Bosi kwenda diaka baka diaka e diambu dinkaka. O bakatuka e muna, bom, conforme eu disse, a primeira demonstração que eu fiz, essa segunda, fomos também na invenção. Bau bayenda e vanga diaka mambu mankaka. Vou dar um exemplo. Tem uma marca europeia de carro que é chamado Opel. Então, no Opel, nós vimos, temos o O, que esteve no alfabeto, e tanto faz se O tá a fazer o lugar de vogais O. E dentro, para gerar as coisas, colocaram dentro do O esse símbolo, o Z vertical. Mas nós vimos nos sinais de pictograma, esse símbolo, colocando dessa maneira, vai ser fogo, um símbolo, um sinal de perigo. É perigo. Mas aqui já não é perigo. Então, por que ele usaram esse? Disse não, quer mostrar aquela força deles. Então, é isso que eu mais ou menos quis dizer nos irmãos. E mambu masweka ma mu kati kia masono, mambu masweka ma mu kati kia zindinga za atu ankaka. I wau vo, ntangu zawonso twana vova kwa zimpangi zetu, lufwete zaya e vova e ndinga zetu, tufwete zaya e soneka masono meto. Mpila mosi pe, wau okatukidi mu masono ma mindele, mbangwidi diaka ezo mbumba mindele asweka mu kati kia masono, ngiele wau muna masono meto. Nós também, na nossa escritura, ou nossos antepassados usaram palavras que foram codificando. Tudo aquilo que eu apresentei a primeira vez é um código que eles foram usando, porque as pessoas não possam perceber. Os nossos avós também usaram mesmo os códigos, mas só que infelizmente não tivemos a escritura através da pressão que nós tivemos dos europeus. Então, o que é que eu quero dizer? Vo twele mu mpova itadidi vo. Atu ayingi ana vova kaka vo, Nzambi, Nzambi, Nzambi. Ankaka ana banza vo, kani Nzambi uta vova, kungwi Tata Nzambi wavanga e zulu ye ntoto, wavanga e mono ye ngeye, uta vova. Não, ke wau ko. E bakulu beto bavova vo, Nzambi, tweta sonika muna masono ma mindele, Nzambi mu ya pila. Kansi mu kati ki Nzambi, mpova zitatu tuna zau. Tuna ye mpova ya ntete, tuna ye mpova ya zole, ye mpova ye tatu. E mpova ya ntete, tuninanga ye nza. Que significa mundo, o A, abreviação de ya, e o mbi, que significa o mau mundo, porque os nossos avós tiveram a viver num mundo que já não presta. É desse jeito que eles foram dizendo, não, nza ya mbi. I wau vo konso muntu wakala vova, e Nzambi ame, unsadisa. Evo vovele Nzambi, ka uta vova Nzambi wavanga e zulu ye ntoto ko, kansi Nzambi ya nza ya mbi uta vova. Kani twele diaka mu kati ya ndinga eto ya Kikongo, bosi tumona vo e mpova ya Nzambi isongele diaka mambu mankaka. E mo mambu, Nzambi provém do verbo nzambilakana. Ya pila basongela vo. Essa agora é a terceira parte da codificação da palavra Nzambi, que, noutro sentido, provém do verbo também nzambilakana. Agora, nesse provérbio aí, nesse verbo de nzambilakana, noutro sentido, mais outra vez, estamos sempre no segredo da palavra ou da frase que significa Deus que está em todo lugar e em todas circunstâncias. Estão a perceber? I wau vo e mambu masweka mu kati mu masono, i wau vo tufwete zaya e soneka e masono ma ndombe, tufwete zaya e vova e ndinga zeto, mpasi vo yeto pa tukala e mambu meto, e mbumba zeto, e kipila podemos, tipo, codificar as nossas coisas. É através da língua e através da escritura que a pessoa consegue avançar na vida. Não sei se até aí fui um pouco claro, consoante a pergunta da Yara. Ingeta, ingeta, ingeta. Osadisi ovo, obangwidi mwini fioti, mambu mo maswekamene muna masono ma mindele. Obangwidi mwini fioti. Kansi kina vo e moko kiaki kina vo moko kimosi kia mbote, kina vo moko kimosi kifwanukini kikilu tufwete kio vovela vovelanga mpasi vo twatoma bakisa kikilu, twatoma kota muna kati kwa mambu momo, twenda toma bakisa kikilu o masono meto ma yeto a ndombe. Moni vwa ndanga munza. Ingeta, ingeta, mwankazi Jean Mandolo. Mbakisi kikilu. I wau wo tuta vova vo masono ma ndombe. Mau mama tuta vovela o vava. Masono momo kikilu kani kutu mono mfwete mo, muna longoka mo, mfwete mo bakila kikilu ntangwa mpasi vo yatoma bakisa kadi kita mu toma ntete mo bakisa ko kansi muna malembe malembe. Muna malembe malembe, ndiatilu kikilu ya lungwenya, yau yoyo tudiatila mo mpasi vo twatoma mo bakisa kikilu kina vo i mena masono ma yeto a ndombe kikilu. Tufwete mo bakisa, i dina vo ntangw'eto ita kwenda kwani ku mfokolelo, kansi twina kaka vava. Tuta mokena kaka mwamu ndinga eto ya Kikongo. Yovo muna ndinga Kikongo kansi diambu tuta mokenena o vava dina vo masono ma ndombe, masono ma ndombe, i masono ma yeto, ma nkaka zeto, kuna kwayantikila e nza, kuna kwayantikila yeto a Kongo, i masono momo bakalanga mau. I dina vo, o yeto au, kina vo tuta bakisa o wantu bana bazayidi momo masono, beta bakisa, beta mo longa mpe beta vovela mo mpe, ke tumoni ko vo, ah, omo mambu kwe diaka tunata mo, ekuma, muntu utwangi uvwidi vo, o yeto a Kongo, vo tunwanini e ndinga eto, nga nki tubaka, kuna ntwala nki tubaka? Vena wantu ankaka, beta, kizeye ko keti e nluta yau bazolele babaka vo bakala vo nluta mia nzimbu e, keti nluta mia kimfumu e, kizeye ko, kansi muna lunda e nsi eto, muna lunda e kinkulu kieto, i nluta tubaka, i wau una, kadi tuta lunda, yeto mpe tuta vana kwa wana tuta wuta, tuta longa mpe wantu ka bazeye ko, i nluta kwani wau una tubaka. I dina vo, i wau wo kaka, momu ndinga eto ya Kikongo kikilu, i mwamu tuvovelanga. Mbuta Lutonadio, vovo kwa nge wina, vo diambu diaka una diau dia kudikila muna moko kieto kiaki kia masono ma ndombe. Diambu nzolele vova vo kwa zimpangi zeto za ndombe, bau bana vova vo e bakulu beto ka bazaye mambu ko, e bakulu beto ka bavange mambu ko. Kansi nzolele kulukamba vo, mu yanza ka tuninanga ye atu ankaka ko avanga e mambu manene mvimba, vo mambu ma mfunu, evo ka bankulu beto ko. Atu ankaka wayiza kwa yeno, alusongesa mambu mankaka, mu mambu mawonso alusongesa mambu ma kindoki. Tuzeye vo kindoki nzailu, kansi ezo nzailu za wayiza zau mu zinsi zeto, vo atusongele nzailu zambi. I wau vo luna mona yeto a ndombe, kani vo ndombe wele tanga muna universidade, kumina universitário, kansi vanga e diambu mu mo mambu katenge, kazeye vanga ko, sa vo yandi walongoka e mambu mambi. E mo mambu kalongoka ka kafweti kwenda ku ntwala ko. I wau vo tuvutuka vana nsanda, e vana tuvidila, mpasi vo tuzaya e kwe tuninanga, e kwe kututa kwenda. Kansi vo tuzolele zaya e mo mambu, tufweti mvimba e zaya, e mo mambu pa tufweti vova vo, tufweti zaya mu ntu meto vo, e bakulu beto, mu diambu dia ntete bankulu beto ka bakala mazowa ko, e bakulu beto bavanga mambu ma mfunu kinkulu mvimba, e mindele ka bavanga ma ko, bau pa ka bavanga mo mambu ko. Vau ka mambu mau ko. Mambu meto, i wau vo fulu. Konso ndombe fulu nge uninanga, kafwe nsoni ko. Longoka Kikongo, longoka Kimbundu, Umbundu, ndinga zawonsono, nge mona vo ndinga za Afrika, ufweti longoka ezo ndinga. Konso diambu dina i mfunu. I wau vo ngita lomba vo kwa yeno, dodokolo dieno, luzitisa e zinkulu zeto. E luzitisa pa zindinga zeto ye mambu meto. I wau wowo, i wau wowo kikilu malongi mambote ovene kwa ndonga onsono ita kutulanda, i wau wowo tulongoka mambu matadidi ma yeto. Ke tufwidi kaka ko vo mambu ma mindele, tulongoka mpe mambu matadidi ma yeto a ndombe. Dina vo, kwa yeno awonsono lutulende, matondo, matondo, matondo kikilu, tulweki kweto oku mfokolelo a moko kieto, muna kuma kiaki, e ntangwa eto imene kikilu, e ntangwa imene, kanti bosi tukwiza diaka, e moko kia kikilu kia masono ma yeto a ndombe, e moko kimosi kiambote, tufwete toma kio vovela vovela, kanti lumbu ita kwiza, bosi diaka tukwiza mpasi vo twiza vovela diaka o mambu matadidi vo ma masono ma yeto a ndombe. I dina vo, vane kiambote, mbuta Lutonadio, vane kiambote kwa kanda diaku, kwa bakundi, kwa wantu awonsono batulende mpasi vo twafokola kweto. Kiambote kiatete kwa ngeye mosi Nengwa Masamba. E salu lutavanga mi masalu kiambote, bika bapungu tulendo bakala ye beno. Mpila mosi pa kiambote diaka vo matondo kwa ngwa nkashi Mpanzu, yandi pa utavanga salu kiambote. E kio salu ke tutavanga, ntangu zi kaka nzila tutavanga, kani kwa yeto ko kansi kwa bana beto tutawuta. I wau vo mvutwidi diaka matondo kwa bantu bawonsono ana kutulanda muna grupu ya WhatsApp vo Longoka Kikongo. Mvwene diaka e mbote kwa mbuta muntu Amador Vata, Mesia Inzala Panda, Yaya Ngonga, Rei Bakongo, Zé Kobe Kobe, ye atu awonsono akutulanda muna zinzo zau vo mu fulu kiawonsono akutulandila. Matondo kieno, tutatamana kaka e yayi vita. Katuna ye atu ankaka kwa kutunwanina e yayi vita, kavo yetu katunwene ko. I wau vo, kia matondo diaka, e fuku kia matondo kwa yenu wonso. Ingeta, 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 tutondele kikilu, tutondele, tuve mono mpe mvutwidi diaka matondo kuna kwa ngeye, mbuta Lutonadio, muna tambudila e mbokelo zeto, vava nsanda, mpasi vo twamokena e mambu matadidi kinkulu kieto, mambu matadidi ndinga eto ya Kikongo, dina vo, mvutwidi kikilu matondo muna kututambudila e mbokelo eto. Mvene mpe diaka matondo mayingi kwa Papa Mpanzu, yani una ku nima o diatisanga e salu kiaki. Matondo mpe kwa ndonga onso ne tulende, kwa ndonga onso ne kwiza kutulanda ku nima. Kiambote kieno, lutoma sala, kia lumingu luta kwiza, vo Nzambi kutuvana diaka e lendo, bosi tukwiza diaka, tuza mokenena mambu matadidi kaka mambu ma kinkulu kieto, mwa mu ndinga ya Kikongo. I dina vo lutoma sala, yoyo. Yoyo. Tamaki, quel stress, you my mother.